Ok, I'm live. Bann kamarad, bonzour. Alor, mo espere ki zot an konfinnman kot zot. Mo gete, mo atann ankor de trwa dimoun ki join in. Mo gete konbien dimoun pou ena online an se moman. Teknikman, zot tou sipoze dan zot lakaz. Ok, enn dimoun, premie dimoun, bonzour. Mo atann de trwa dimoun join in. Hello, people from abroad, hello. Malerezman, sorry for English speaking people, I'm going to speak Creole. So, it's mainly for the local population. Alor, 17 dimoun online. Ok, mo pe atann ankor de trwa dimoun avan mo koumans koze, koumsa maximum dimoun tann mesaz la, mo pa bizin repet li plizier fwa. 28 dimoun. Bonzour zot tou, mersi, thanks for joining in. Ale, 30 dimoun, nou kapav koumans koze. Alor, bann kamarad, bonzour. Mo bizin koumans tou bann video par sa fraz la, hein. Mo espere zot tou pe ekout mwa depi zot zone de confinement, savedir depi kot zot. Mo espere zot tou pe go along avek seki le gouvernman pe dir, parski se tre inportan azordi pou nou pa propaz viris la, pou nou res konfine. Mwa, mo ti pou kontan al lamer, mo ti pou kontan al naze, me li pli inportan ki nou res safe kot nou, nou pa propaz sa, nou pa catch bann zafer, mem si nou, nou pa pou malad, me fode pa nou spread zafer la avek bann lezot dimoun. E Gaël, enn kamarad pe dir mwa, depes twa, bro, pa fer kouma Pravin. Ok, wi, mo pe degaze la, pa kas latet, mo deza la, mo pe koze. Mo sez Pravin. Alor, bref, vwala, zot pou trouve anlor de sa live video la, mo finn met enn link. Gramatin, mo'nn pas inpe letan pou ekrir, pou fer enn petision. Alor, kifer mo pe fer petision la? Parski mo trouve ena extrememan de pwin kot pa finn ena transparans par rapor a fason ki gouvernman finn zer le komansman de set pandemi la. Non selman finn ena bann lakinn, finn ena bann zafer ki mo trouve ki inakseptab, ki lafason ki gouvernman inn fer, par exanp, mo donn enn exanp bien sinp, lefe ki zot finn ofer bann incentive bann touris, ki zot finn bes pri avion, ki zot finn ofer wiski kado, duty free, adisionel, de zour apre ki World Health Organization finn dir ke se enn pandemi e ki bann pei bizin ferm zot frontier e ke nou, nou pe invit dimoun. Alor, all this, ce n'est pas le moment là, je suis d'accord. Là, the time now, nou bizin comply, nou bizin fer seki le gouvernman pe dir nou fer, nou bizin res kot nou. E sa, se enn mezir that I applaud, bravo au gouvernement d'avoir pris cette mesure-là. Me se enn mezir ki, mo panse, finn vinn an retar, kot mezir la ti pe bizin vini avan. Mo pou dir zot kifer la, mo lekran laptop inn tagn, mo bouz mo mars enn kout. Ale, good. Alor, zot trouve, kelke semenn, anfin, le 10, azordi nou le 20, savedir 10 zour de sela, mo ti fer enn video, mo ti explik zot ki mo bann plan ti ete, e mo ti pe dir zot ki mo ti pe al fer shopping, e mo ti pe al pran lesans, mo ti pe al pran gaz, e mo invit zot tou fer sa. E anfet, se te parski mo finn gagn enn nouvel. Ok? Kamarad ti avoy mwa enn mesaz, dir mwa li ti gagn enn mesaz from the high instances of the government, ke, zordi mo kapav dir zot ki ti ete, parski nou deza an status de lockdown, mo ti fini tann, gagn sa tann ki le pei pou rant an lockdown. Me mo ti, le 10, bann la ti dir mwa sa, pou le 12 mars, ki zot pe atann lindepandans fini, ki zot pou anons sa swa le 12, swa le 13 mars, ke le pei ti pou rant an lockdown. Alor, se enn linformasion ki mo pa ti kapav vinn donn zot, parski deza, mo pa'nn kapav verifie linformasion la. Mo pa ti sir, se enn linformasion ki ti fer mwa plezir dan le sans ke mo dir gouvernman la inn deza tarde pou fer sa, me se enn bon zafer, bizin fer li. Me I was disappointed later, kan inn ariv le 13, kot pa finn ena okenn mezir de lockdown. Mo poz mwa kestion, be si linformasion ki mo'nn gagne ti korek, e kifer zot finn tarde koumsa? Aster, yer, mo tann dir, avantier, zot inn fer lockdown, se te le 18. E sann fwa si, mo tann dir ki la femme et la fille du Premier ministre, mo pa kone si se vre, hein, get bien, mo pa pe dir ki se le ka la, hein. Mo tann dir ke se koumsa, c'est une rumeur qui peut passer sur Internet, e ke ti pe atann la femme et la fille du Premier ministre et le fils d'un autre ministre rant a Moris. Alor, eski se parski bann la ti pe bizin vini ki zot finn delay sa lockdown la. Si se le ka, mo trouv sa tre iresponsab, parski zot pa kapav delay enn zafer ki pou protez lepei, ki pou anpes lapropagasion di viris, zis parski zot prop fami pe vini, lintere zot fami pa kapav pas avan lintere di pei. Alor, vi ki nou pa kone zordi si se le ka, nou pa kone si pa bann allegations ki vinn fer lor internet si se vre, bizin ena enn komision danket to find out if this is true or not. Alor, se pou sa ki ena sa petision la, ok? E se pou sa ki ena sa link la. Donk, bann dimoun ki dakor, ki eventually, pa pou demann komision danket aster la, hein. Bizin atann ki lasitiasion dan lepei korek. Bizin atann ki nou sorti dan sa eta de kriz la. Me par kont, enn fwa ki nou sorti dan sa leta de kriz la, fode pa ki nou rekoumans nou routinn normal, ki nou rerant dan enn routinn lepep mouton, ki nou pa pou go ahead avek bann mezir d'accountability. Bizin ki sa bann responsab o gouvernman la, they are made accountable of their actions. Ok? Zot pa kapav pran lepep pou inbesil koumsa, pou mouton a se pwin la, ki zot pe jeopardize the safety of the country, zis for their own, for their family. Bon, enn lot zafer, si sa bann, zot bann pros, zot fami, inn rant dan Moris, kifer zot pa finn al dan karantenn? Si, ki manier ena enn lalwa pou lepep, twa, sinp ti Morisien, to rantre, to al dan karantenn, to bizin tas 14 zour avek bann lezot dimoun ki potansielman malad, ok? Alor ki lafami di Premie Minis ou di Minis de Lasante, assuming those allegations are true, nou pa kone si bann allegations la vre ziska ler, ki manier so fami, li gagn pou sape, li pa al dan karantenn? Sa osi, se enn zafer ki mo pe mete dan sa petision la, ki bizin kone dan Commission of Inquiry. Donk, sa petision la, anfet, se pou request enn Commission of Inquiry. Donk, tou sa bann dimoun ki pe gete la, tou sa bann dimoun ki dakor ar mwa la, rann enn servis, al sign sa petision la, al azout zot weight lor la, e partaz petision la avek zot bann kamarad, pou ki dimoun ti koumans signe depi aster, mem si se pa aster ki nou pou fer enn aksion, kapav pou bizin fer enn aksion ankour tou, parski se bann zafer ki aberan. Aster, mo kapav konpran kifer le Premie Minis pa anvi so fami al dan sant de karantenn. Parski bann kondision dan bann sant de karantenn la, li inakseptab. Zot finn trouve, mo ti share enn bann foto dan enn sant de karantenn, konbien ena dimoun enn lor lot dan sa, konbien ena lili enn lor lot dan zafer la, dan enn lespas tre restrin. Zot kre enn atmosfer propis pou ki viris la plis kapav spread. Alor, li normal ki zot pa anvi zot fami rant ladan. Li mari normal sa. E mo tann dir ena de dimoun inn sove dan sant karantenn. Mo donn zot rezon, zot finn sove, mwa osi kapav mo ti pou rod sove, dan lamezir ki zot pa pe al dan bann crowded places, pou zot, zot sove, zot rant zot lakaz, zot izol zot tousel, zot pa spread viris la. So much for them. Me nou pa kapav spread viris la avek bann lezot dimoun. E se pou sa ke dan mo dernie live, mo ti dir ki bann lotel, gouvernman ti bizin rekizisionn bann lotel pou fer sant de karantenn, pou ki sakenn gagn enn lasanm, sak fami gagn enn lasanm. Mo ti dir sa dan mo dernie live. La, mo trouve lor Top FM enn lartik la, zot pou trouve lor mo wall, mo share li gramatin. E bann otel inn volontir, bann group otelie inn volontir zot bann otel zot mem, zot inn ofer zot bann lotel to be used as quarantine centers. Mo trouv sa mari gran e mo aplodi sa bann hotel groups la davwar fer sa, bravo. E donk, vwala. E nou bizin sa bann measures koumsa la, tou dimoun bizin donn koudme, marye pike ansam, ede a ameliore lasitiasion. E deza, bann la pe dir, yer ti dir ti ena set ka de korona a Moris, se set ka ki finn detekte. Ok? Alor, si set ka ti detekte, nou pa kone konbien ankor ki ena. Mo tann dir sa dimoun ki'nn kontrakte le viris ava kwa la, se pa li'nn vini pou le... A verifie, hein, si mo ena tor, zot dir mwa ki mo ena tor, hein, parski mo trouv sa bann informasion la lor Facebook, mo pa kone si bann informasion la vre ou pa, e ki li'nn vini, anfet, pou enn fineray. Alor, si li'nn vini enn fineray, li'nn zwenn mari boukou dimoun, e zis kat ki'nn gagn sa parmi sa bann dimoun la. I don't think that that's a fair assessment. Donk, mwa, mo panse ena bann lezot ka ankor a dekouvrir, e se enn zafer ki, kouma mo ti dir lot fwa la, li exponansiel, e li pou kontigne ogmante. Alor, donk, li vreman inportan, mo repet li, li vreman inportan ki zot respekte le prosedir de konfinnman, pa sorti zot lakaz pou nanye, pa al lamer, pa al, bon, al fer zot shopping, obviously, pe les zot al fer shopping, me pa abize. Dayer, sa zistwar shopping la, le 10, mo ti dir zot, be al shopping. Parski, kan mo trouv sa, kan mo tann dir ke le 13, le 12 ou le 13 pou ena sa announcement la, mo dir, be, mo bizin fini rekomann zot. Mo pa kapav donn zot announcement la, parski mo pa ti sir momem ki pou ena lockdown. E dayer, pa finn ena lockdown le 13, me finn ena le 18, 5 zour apre, kifer sa inn extend, mo pa kone. E letan, kouma dir ki mo rekomann zot al shopping, kouma mo trouv sa, mo fini konpran ki kapav ena enn rush a bann sipermarse, a bann ipermarse. Se pou sa ki mo dir zot depi avan fer li. Or, se seki nou trouve finn arive yer. Sa kantite dimoun ki'nn al dan sipermarse la, e zot inn ale, e zot enn akote de zot, e enn akote de lot, enn lor lot dimoun, zot plis kapav spread sa maladi la. Donk, zot bizin evit bann crowded places la. Alor, zordi gramatin, le minis Sawmynaden, dayer, ki mo trouv so prezantasion tre bien gramatin, li pa'nn bizin teleprompter li, kontrerman a nou kamarad yer ki ti fer adres yer swar kot linn koze, linn lir lor enn lekran. E Yogida Sawmynaden, li fer enn zoli prezantasion, mo bien dakor ek tou so bann propo ki linn dir, bravo pou sa prezantasion la. Li finn rasir lapopilasion, li finn amenn tou bann lezot bann komersan otour li, ki pou asire ke bann la ena stok. Mo espere sa ki zot pe dir vre aster, hein, parski mo pe gagn report ke bann letazer vid. Bon, bann letazer vid, li posib, kapav ki bann dimoun inn vini, inn pran tou, inn ale, e bann dimoun ki travay laba pa ankor gagn letan replenish sa bann letazer la. Alor, vwala. Mo espere sa ki linn dir vre. Me par kont, sa konferans de pres ki linn fer gramatin la, se enn move reaktif. Se pa enn move proaktif. Le gouvernman ti bizin kone ki kan zot pou announce enn lockdown, ki dimoun ti pou rush a bann sipermarse. Mwa, mo'nn konn sa trwa zour, kouma mo'nn kone ki pou ena lockdown, mo'nn fini dir zot al fer shopping. Me sa move ki'nn fer yer, zordi gramatin pou rasir lapopilasion la, ti bizin fer li de fason proaktif, ti bizin dan ladres di Premie Minis, ki li fini rasir tou dimoun ki ena sa, ena supply, fer sa zistwar ki zot fer gramatin la. Ti bizin a se moman la osi donn enn warning, sa depi komansman, depi enn semenn, ti bizin fer sa, donn enn warning a bann dimoun ki vann sanitizers, bann dimoun ki vann bann prodwi de netwayaz ou de, bon, sanitizing products, kwa. Ki zot pa kapav, bann dimoun ki vann mask, farmasi, tousala, ki zot pa gagn drwa ogmant pri. Lot mezir ki'nn anonse ankor zordi dan sa konferans de pres la, se ke, alor, pa gagn drwa ogmant pri, avek ena lot mezir ankor zot anonse. E ke, vwala, pa gagn drwa vann bann artik esansiel, pa gagn drwa vann plis ki de ou trwa a bann dimoun. Donk, bann dimoun pa kapav pran kadi de sanitizers pou ale. Tou sa bann zafer la, ti bizin pran depi enn semenn avan. Ti bizin enn semenn, 2 semenn avan, kan zot trouve ki sa pe koumans arive dan lepei, pa les sa ariv la, kot nepli ena sanitizers sur le marse. Alor, ouswa mask, mask mari difisil, enn mask ki mo trouve enn dimoun inn aste enn mask, inn aste de mask, inn pey 900 roupi. E lor Facebook, inn mete, inn met foto, inn met faktir tou. Me sa se bann zafer ki ti bizin plis proaktif, ke le gouvernman ti bizin ena mwins damatorism e plis de profesionalism, ti bizin fini pas sa bann mezir la depi ena 2 semenn de sela, pou ki dimoun pa abize sur lapopilasion, sur le klian, sur le konsomater. La, apre 2 semenn ki zot pe met mezir la, be, dimoun fini, bann la fini abize. E mo panse bizin ena bann investigation ankor apre lor la, ek bann sanksion a sa bann dimoun ki finn abize de la konsomater, ki finn rod fer profi sir lapandemi. Alor, sa, de zafer ankor mo bizin dir zot, ena bann kamarad de, mo pa le politize zafer la, donk mo pa pou dir le nom du parti, ena Ivor Tanyan, ki finn fer enn post, enn kamarad, e li met enn post, li dir ki tou bann dimoun ki finn perdi zot lanplwa pou enn rezon ou pou enn lot ki lie avek sa koronaviris la, ki parski zot refiz al travay, li pe dir zot, kontakte li. Si zot pa kone kouma kontakte li, kontakte mwa, mo pou avoy zot kot Ivor, li pou ed zot. Ena enn lot post par José Moi, mo'nn gard sa ouver la, atansion, mo bliye ki ete. Vwala, José Moi ki dir, si ena labank oubien enn lazans kredi ki napa pe oule donn zot enn moratwar lor zot ranboursman, pran kontak avek li. Li pou ed zot. Alor, si zot pa kone kouma ariv lor kot José, avoy mwa enn mesaz, mo pou diriz zot ver li, donk sur Facebook. Alor, nou finn trouve ki, bon, yer, inn pran enn long letan pou Pravind donn sa announcement la. Yer, so announcement, ti zis 3 minit, e li mank, li pa'nn donn ase linformasion, li pa'nn explike ki sa bann nouvo ka la ki ete sa. Ena boukou de lakinn, nou finn trouve dan, mo pa kone si zot inn ekout le prezidan franse, Macron, ki linn dir, il annonce plusieurs mesures correctives, plusieurs mesures pou ed lapopilasion, plusieurs mesures pou ed bann nurse e bann dimoun ki dan le personel lopital. E Moris, nou pa'nn donn okenn sa bann mezir la, e mo ase dezole de sa, mo ti esper enn zafer pli profesionel, pli panse. Donk, mo panse nou ena boukou pou aprann, sa gouvernman ena boukou pou aprann, li ankor mari amater. E, par exanp, bon, Mauritius Telecom, li fer enn zoli mezir azordi, hein, mo felisit Mauritius Telecom, mo sot dikok la, hein. Mauritius Telecom, li anonse ki li pou double zot package e zot pa pou ena, si zot an retar pou peye zot faktir pandan sa peryod la, pa pou ena lamann nanye pou peye. That's very good. Par kont, sa ki le pei ore di fer osi, le CEB. Le CEB, parski tou dimoun pou res lakaz, tou dimoun pou servi plis kouran dan zot lakaz. Se enn zafer tre vre. Alor, le CEB ti bizin pran bann mezir par rapor a la faktir de CEB, delektrisite, pandan sa 2 semenn la. Ti bizin pran bann mezir pou dir, be, lelektrisite pou gratwi pandan sa peryod la. Ale, si pa kapav fer li gratwi, si li pa viable economically, fer li lamwatie, bes tou faktir par so lamwatie, par lamwatie pri pou sa 2 semenn la. Lerla, sa bann mezir la ti pou ed lapopilasion, ti pou insit lapopilasion res kot zot e pas inpe letan avek zot fami. Ena plin mezir, ti bizin pran bann mezir parey kouma deor Lafrans ki pe fer, zot pe donn transpor gratwi, zot pe organiz transpor o personel de lopital. Alor, e vwala, tousala, se bann mezir ki bizin pran. Mo sezi sa loportinite ki mo pe koz ar zot la pou dir enn gran mersi a bann dimoun ki travay dan lopital, a bann polisie ki lor sime pou ensure sa confinement la. Mersi pou tou sa ki zot pe fer pou lanasion. E mersi a bann dirizan, bann legliz, bann moske ki finn pran ladesizion ferm zot bann lie de kilt. Dir dimoun pa vini, bravo, c'était la chose à faire. E vwala, mo panse mo'nn fer le tour de tou sa ki mo anvi dir. Mo rek pas enn kout lor mo petision, enn kout pou gete, atansion si mo'nn bliye dir enn zafer. Lindepandans, ok, ki finn cancel sa Independence Day la. E, ah, enn kestion osi inportan. Ah, ok, mo'nn gagn enn apel gramatin zordi. Mo'nn gagn enn apel gramatin zordi par bann ebouer de Beau Bassin Rose Hill. Zot pe dir mwa ki tou zot lekip, bannla inn avoy zot sur le terin pou ramas salte dimoun, me ki kan zot finn demann mask, zot pa finn gagne. Alor, mo fer enn apel a la minisipalite de Beau Bassin Rose Hill, o mer Ken Fong, e si ena so fami ki pe gete, so bann dimoun ki travay ar li ki pe gete, ki kav pas li sa mesaz la, fer enn manier bann travayer, bann ebouer, kapav gagn zot mask, parski zot ena le devwar protez sa bann dimoun la, pa kapav pe fors sa bann dimoun la vinn lor sime e pou ramas salte dimoun, me pa donn zot lekipman neseser pou zot. E donk, vwala, sa sete le mesaz ki bannla inn demann mwa pase. Ena boukou dimoun ki pe avoy mwa enn ta mesaz, e pa telefonn mwa minwi, silvouple, rann enn servis. Ena dimoun pe telefonn mwa aswar dan milie lanwit. E avoy mwa mesaz lor Facebook, parski mo pe gagn mari boukou mesaz. E pa nek dir mwa hello, atann ki mo reponn, mwa pou reponn zot. Ok? Avoy mwa zot mesaz, dir mwa ki zot pe le, e mo pou zize mwa si mo pou gagn letan reponn zot, parski mo pa gagn letan get par santenn de mesaz. Dizenn, li koumans par dizenn, la mo pe gagn mari boukou, mari boukou mesaz mo pe gagne. E sa pe al dan filtered inbox, tou enn moman done, mo bizin check mo bann filtered, mo pe check li regilierman, mo pe lir zot bann mesaz, me bann dimoun ki pe zis dir mwa hello, e ki zot pa explike ki zot le, kouma mo kav ed zot, sorry, mo bien willing to help, me mo pa pou kav reponn to hello. Mo pa pou kav. Mo pa pou ena ase letan pou fer lezot zafer sinon. Donk vwala, e rakont mwa inpe kouma zot pe pas lor bann komanter, rakont mwa kouma zot pe pas zot confinement. Si zot ena bann lezot mesaz ki zot anvi mo pase, bann lezot lide kouma pou amelior lasitiasion a Moris, bann lezot konsey ki zot anvi fer pase, pa ezite avoy mwa, e I'm going to talk about it. Si mo ziz zot konsey bien valab, mo pou dir li, pena problem. Alor vwala, mo espere ki sa gouvernman la aprann de so bann lakinn, parski ena lakinn definitivman, e ankor, mo redir zot enn dernie fwa, reget sa petision la, aret sa zistwar mouton la, aret, koumadir, per pou met zot non dan enn petision, sign petision la, ok? Pa pe fer dezord sa petision la, la, hein, pe zis fer enn petision pou ki ena enn komision danket sur les agissements du gouvernement depuis le début de sa pandémie la, sur bann mezir ki bannla finn pran, sur le délai qu'il y a eu pour faire ça, sur les raisons du délai. Nou pa kone si sa ki bann rimer lor internet li vre ou pa, akoz sa mem bizin enn komision danket pou find out if the rumors are true or not. If the rumors are true, pou bizin ena sanksion kont Pravind Jugnauth, pou bizin ena sanksion kont so gouvernman la. Ok, pou bizin ena sanksion. Mo panse everybody should band together e pran bann aksion an kour, si bizin, pou ena sanksion, si il s'avère ke sa bann rimer la son fonde e ki li vre. Ok, mo pa pe dir ki li vre, a okenn moman mo pa pe dir ke se vre. Me nou bizin find out. Ok? Alor, e osi, gouvernman bizin aret fer dimoun per. Aret fer dimoun per ki pou ferm zot, si pa zot vinn dir bann zafer ki fos. Ok? Parce que le peuple a le droit de s'informer. Le peuple a le droit, dans une démocratie, de connaître la vérité. Bizin ena transparans lor bann zafer ki pe fer. Donk vwala, vouzot, e a biento. Si zot ena bann mesaz zot anvi mo pase, avoye. Thanks. Ciao, vouzot.